Kardom, nelimen Lydia Ingti Hensekpi. Pini nanglitum pen neli tomo chethan ponji aphansi vanglo, lapen atomo amen lake Dalimet Kungri. Tangte atomo arju ponsinang. Hako ahut inut bamonpo dolo, asopo amen Dhorom Jangreso. Jangreso bihek ako pensi bamonpo arong chevoijoilo. Lasi apeisi laphan pathe padinglo. Arnisi Jangreso nihang kengdet anat damdamsi a-ong nihang recho arong lelo. Halaso arni ajo ke aphi hemepi ahemsi sangdamkoklo. Nihang recho asopi Dalimet Kungri arji mepik. Abang biri homsira athe kemen ason amahang prungri anpin. Nihang recho ta kachinghon ong ser alangdung arlosi pado lapen keton abang ta padokoklo. Dalimet Kungri lapuan akeme theklongsi Jangreso ta aning dokkhaklo. Aphi hemepi kethandun atengsi arnisi Jangreso ke adap prang thursi Dalimet Kungri aphan ser alangdung pen amat menmen budamdetlo. Dambom dambomsi kangchir kalang-it ta kedothulo. Lasi tovar ibeng an kesang ahut Jangreso amek janglotlo. Jangreso amek kejang aphi hi-ipi inut vangsi Dalimet Kungri aphan langroi anat hangponsi lang jundamnang pulo. Langroi alangtuk an padamtoisi lang papondetlo. Hi-ipi abang Jangreso adung vangsi ser alangdung arlo chethapjoilo. Jangreso ta amek prangsi puthot ser alangdung chibuponsi hem chepalilo. Hem lerok aphi Jangreso ta ser alangdung arlo chelanglo. Bonta Dalimet Kungri alar ke hi-ipisi theklongronglo. Anke Jangreso aning oipiklo lapen manghuhaklo. Dalimet Kungri ke arnam asopinak, lasi akarjong vochirok jonni cheplangsi ha nihang kengdet ingjarsi ilong adim hem chikimlo lapen jirpipi dodamchomlo. Ansi Jangreso ta jirpo banghini nihang kengdet anat vo cho-ap damji pura damlo. Dambom dambom ta vo ijon ta longle. Lang ta kang-itlo. Jangreso atum lang kachuri damdamthap amat Dalimet Kungri atum kedo ahem along leroklo. Hadak lang jundamsi sanglo lapen ajo ta sangkoklo. Ajo kesang ahut Dalimet Kungri atum jirpipi ta akai kesung katora atomo chethanlo. Halaso atomo Jangreso ta arjudundinglo. Tomo arjulongsi Jangreso ta chinilo. Lahenlo nihang recho asopi Dalimet Kungri. Lasi Jangreso ke Dalimet Kungri arikan otam dongsi pulo. Da, itum ahem chedamlonang. Dalimet Kungri pulo. Tha, tha, aphrang hala nangpiso hi-ipi aphan chiplung damtha. Hi-ipi aphan plungjui pen puthot Dalimet Kungri aphan ingthum damthusi hem chevanlo. Lapen boche ingtungthulo. Aphi ke Jangreso isi adet arecho manlo. Lapen Dalimet Kungri ta rechopi manlo. Atomo la-an helo. Nanglitum jongsi channel akimi lang nangkahumri pulo tangte subscribe iktha lapen labangso a-video jongsi nanglitum atomo karju pen jumisen pulo tangte like, comment pi iktha. Lapen ke share iktha. Chetongthubomlonang.